Like, because of 300 million, then they go lock my brother. Yes, I can hear you. Wetin happen to am wey dem talk? Okay, dem lock am for cell, like, because of 300 million, then they go lock my brother. 300, and wetin be 300 million wey they go just lock my brother like that? E dey smoke igbo. You know say by my standard, you know say I pass that money. Wetin be 300 million? You are doing lunatic, lunatic exclusion calculation. Wetin be 300? Oya, tell am, tell am say na fresh aboki brother be that. You understand? I don pass 300 million na. You know. Chidiadi. My level don pass 300 million. Wetin be 300 million wey be say person go just carry my brother come lock? Wetin be that? Abeg, tell am make he send the account number. Wetin be 300 million? Haba, wetin? Well, I'm coming. I'll call you back. Oga, wetin happen? Na who dey call like that? Na one stupid people wey dey, because of 300 million, na dey just carry my brother go lock. Because of 300, wetin be 300 million? What is 300 million? Oga, you dey look down on me. E dey smoke igbo. 300 million naira. Wetin happen? Wait o, how this one take even concern you sef? Na so dem take dey deceive all these small small girls. No be wetin dem like dem dey collect. Yeah, I will soon beat someone's child. Abi you wan sell your father land? I will soon beat someone's child. Sell your father land because of small girl o. 300 million. Na dey come for small girl say you wan. Abeg o, make you no bring BP for yourself. Make you no bring BP for yourself. 300 million naira. Abeg o. Hold yourself jeje. Oga, tell me say you wan see me finish, abi? You better go comot here. Make I comot here? Okay, make I comot from your house, abi? I no blame you. Na sapa, no wahala. I go soon blow and e go clear for your eye. I go blow. I know say I go blow. Abeg, dey go. I know say I go blow. I say dey go, dey comot. E go soon clear for your eye. Comot, dey comot now. No wahala na, no wahala. I go soon blow, e go clear for your eye.